Hello, tɔmɔ tɔkɔ mɔ nɔ, awɛ tɛ ni nyɛ yi de Excel tamɔ loo hu mɔ nɔ, kɛ wɛ Excel a record de wili ko dani, kɛ de sara hele ta redo, kɛ kɛ hele formula lɛ mɔ nɔ, formula. Tɛ ka lɛ mi da sum mɔ nɔ, tɛ lɛ sum ni kɔmi mi da tapa po mɔ nɔ. Okay, baka sara lɛ lɛ nɔ. Tɛ ka ni tɛ na mɔ, others study the formula bar. Okay, baka ba, lɛ example ni, baka lɛ formula bar ni, baka ba, ma lo te nya chop ta mɔ, ba mi ko lɛ, mi tu da formula ni, awɛ kɛ ba, wɛ data lɔ, redo de tɔ mɔ nɔ. Awɛ formula bar ni da ka yi mɔ nɔ. Okay. Da ka yi ni, akɛ pa kwɛ da mi, get mi ni lɛ wani formula bar mɔ nɔ. Ado ni pa mi kwɛ da, no ge lu ya de play, ani a lɛ wani bar lɔ mɔ nɔ. Chop mi na ge, chop mi lɛ wani. Kɔlɔ wa lɛ, kɔlɔ wa lɛ wani lɔ mɔ nɔ. Pɛ mi, pɛ si lɛ pu, pu la lɛ ni, awɛ lɛ wani mɔ nɔ. Basa, pɛ mi si lɛ dɔ du ja de ka ni ba tɛ play lɔ mɔ nɔ. Ado pɛ mi si lɛ ja ni ka ni tɛ play, okay. Ko dani, formula bar ni da ka yi mɔ nɔ. Da ka yi ni, akɛ ni mi edɔ ma du rɔ na ge ni mɔ nɔ. Ɛnjɛ, ma du rɔ ni, ni kwɛ, lɛ ki glo ta glo mɔ nɔ. Basa na ge ni, a de ki ba ma chichi lɔ mɔ nɔ. Okay, akɔ dani baka lɛ formula bar ni oda wɛ ni. Ko dani a tɔ ka ni ba mi lɛ start formula with equal sign. Okay, nɔ, awɛ equal atap nɔ wɛ ni, a redo mɔ nɔ. Pɛ pa tu da formula ta blo la la ni, awɛ lo da equal sign mɔ nɔ. Equal ni, akɔmi ni, equal 2 ni, pa po 2. Ni pa mi chɔlɔ eta ni, oda 4 ni. Pa mi chɔlɔ ya ni, ni kwa lɛ formula bar ni, equal 2 pa po 2 pla ya mɔ nɔ. Awɛ, ta pla lɛ 4 mɔ nɔ. Okay. Akɔ dani formula kɛlɛ ni kɛ ba sara ta da equal sign mɔ nɔ, kɛ ba sara ta equal sign. Da ka yi. Okay, a tɔ ka ni kɛ wɛ, da mi lɛ ni, sum function mɔ nɔ, sum function ni kɛ wɛ na tapa po mɔ nɔ, tapa po ko dani pɛ ni, pa mi tu da sum ni pa pa po lɔ da ja ba ni mɔ nɔ, lɛ vertical, mi mi ni horizontal pa pa po ja ni. Ado ni da ka yi kɛlɛ pa edɔ pa po a sum pɛ ni, pa pa po ni mɔ nɔ, mi de mi ba ni, pa lɔ ja yi, pa lɔ ja yi ni, awɛ ni mɔ nɔ, ado ni, pa ko pa po da sum mɔ nɔ, pɛ ni kwɛ da ja lɛ, sum A1 to A10, ni sama ado lɔ mɔ nɔ, da ka ni. Ko dani pa ko pa po da da kɛlɛ ni, pa chalɔ da, isoso pɛ mɔ nɔ, hu blo ni, formula kɛlɛ ni kɛ ba sara ta equal mɔ nɔ, ko da equal. Wɛ, pa mi ma sum ni pa ma lɛ akɔ ti ki ni, ni lɔ mɔ nɔ. Okay, akɔ dani pa ma lɛ C2 mɔ nɔ. Equal, wani, akɛ wɛ pa ko ma tapa ko ko ta pa ba kwɛ cho sum mɔ nɔ. Sum, wani, bracket, C2. Wani, awɛ full colon mɔ nɔ. Wani, akɛ tɛ play ni kɛ da mɔ, C5 mɔ nɔ. C5. Ni pa ko pɛ ge, awɛ lo ni pa chɔlɔ eta ni dia. Awɛ da ka yi ni kɛ mɔ da ka yi a tapa ko kɛlɛ mɔ nɔ. Da ka yi ni sum mɔ nɔ. Okay. Wida pa mi tɛ ma ja ni ba ni pa ma la ga, a pɛ mi ga ni pa kwɛ lɔ mɔ nɔ. Pa mi, mi de mi ba ni pa kwɛ lɔ ja ni ji nɔ. Equal sum, wani kwɛ sum mɔ nɔ. Wani pa dɔ kwɛ pɛ ni ado D2 mi a. Pa mi tɛ dɔ kwɛ pa chɔlɔ ko ni D2. Wani awɛ kɛ pla ni ba ja yi dɔ kɔlɔ mɔ nɔ. Wani full colon. Full colon, wɛ ni, ado pɛ ni D5 mɔ nɔ, chɔlɔ D5. Okay, wɛ ni, wɛ pɛ. Wɛ ni, chɔ eta. Ni, a pa po ni ma lɔ mɔ nɔ. Okay, pa mi pa po dɔ ko ni ja ba ni mɔ nɔ. Adi tɔ lɔ, ado ni, pɛ ni chɔlɔ equal, wɛ ni, C2 mɔ nɔ, C2. Mi mɔ nɔ, pa chɔlɔ equal wani sum mɔ nɔ. Sum, wani C2, colon, wani F2 mɔ nɔ. Okay, awɛ ni a set ji lɔ ni. A dɔ ko dani, a lɔ dani. Awɛ ni pa po tɛ ta kwɛ, ta kwɛ, ta kwɛ ni ni mɔ nɔ. Okay, basa ni sum ni, pa pa po ja ni, sum ni kɛ a pa po kɛlɛ mɔ nɔ. Aga de mi ni kɛ pa mi ni. Akɛ quick sum, you see auto sum mɔ nɔ. Auto sum mi ni Alt plus equal mɔ nɔ. Okay, da ka di nyɔk, a nyɔk tɛ mɔ nɔ. Pɛ mi kɛ ni ba kwɛ mɔ. Mi mi da ka vi to lo kwɛ ba. Ado ni pɛ dɔ pa po ta ta klo ni, pa ko pa sum mɔ nɔ. Akɔ pa si lɛ lɔ, kɛ, di pɛ na. Wɛ ni, lɛ pɛ home tɛ mɔ nɔ, home tɛ. Wida lɛ pɛ ni auto sum mɔ nɔ. Auto sum ni wɛ chalɔ. Ni a. Ya ge ya ku. Ni li mɔ nɔ. Mi ni mi mɔ ni, pa si lɛ lɔ ja yi, wɛ ni, pa chɔlɔ lɛ ki ba po ni, Alt, wɛ ni equal mɔ nɔ. Dia, wɛ tɔ dɔ kɔlɔ. Click tɛ lɔ mɔ nɔ. Ado ni, ta ka yi te, pa ma ko kɛlɛ ja yi, Alt, equal, a set tɔ dɔ kɔlɔ mɔ nɔ. Wɛ ni click tɛ lɔ mɔ nɔ. Akɔ dani ba ka da lɛ. Awɛ, lɛ set ka yi lɛ mi da, awɛ formula sum mɔ nɔ, sum di wɛ da. Pɛ lɔ mɔ nɔ, kɛ dani, ta lɛ ti po tɛ ko krɛ ti nya ni, cell ni pɛkwɛlɔ lɛ formula ni, mɛni mɛni pɛtsɔɔlɔ ni, mɛni mɛni, abɛ pɛ ma lɛ shortcut key nɛɛ ni mɔ nɔ. Okay.